Diggoo waama, diggoo naabtute oogeesima una'o shiichet Kafi Televizhiine dabbechino, taanach Kafi Televizhiinooch qaannit haneena'on ichagdeton, haneena'on giddibe tooshina tookiya gemmo taanta nefqad taane cirooch bedda tookiya gibon. Showe doonjittinon xiishiyoona gaache wuron quyooch showe tachoona kobero ooge gaacecho tunon Kafi guude goyo kitaamte quyoona ibaare shuune yaabo arichiitam. Yaabo CALM getebet projektoona tokki ibaariyoona guttinne daqqe magge showe gaachoona qeejje toommooch booye xoobon geddite. Taajito kabbadich daakkobeto. Shoo ubbe gaannena'oye shiichit gaannone. Qaaba biggime woraafo 3.9 miiliyonoye dambe hektaare shoye doono tunemmona Kafi guudo wotta 1.6 miiliyonoye dambe hektaare shoye doono tunon Kafi guude goyo kitaamte quyoona diddaare shuune yaabooche no danet qiho malletehe. Shoye doonjittinon xiishiyoona maccooch wuron quyooch doonjittine belletto ooge gaacechone. Kafi guude goyo kitaamte quyoona diddaare shuune yaabo CALM LA gettebet taatecho tuniyaan kocoona ibaariyoona ebi gatton daachecho tuniyooch wodde qiiccena'on geddibe yagite. Ebino guude goyo kitaamte quyoona diddaare shuune yaabo magge shoye qeejjoona gaache toommooch guttinne daqqe shoye tachoona kobere toommooch booye xoobon geddite. Xoobooch dane yibbaaton geddit guude goyo kitaamte quyoona diddaare shuune yaabe wulleno Doono Gaawa Baame ciboo qoodoona ikke showaasho showon tatoona gaachete bi gettiyeemmo shoye qeejje sheeron dabbi bi wuroona wutton tatoona keyona shoye doonjittine belletton biye shigaata baachiye iitone. Shawe toommooch beet dicoona gaanno nooch inde hajjo geto beet halle gaanne nooch indo shawoone. Shawo diggoto nagaata shawo bulle moyo bi halla beedo biich icheeti gidon shawo kechemmonotoni gaatina bi key gaatina bulle uumo bulle dico bulle be mokaamotona getin ebich shawo gaanno bulloye shiichit gaannone. Beshet goorena'och shoye qeejje shafirootaate qayo uumiyooch tollo tudebe yagon biriit yaabe wulleno ebi iriton kettiyooch guttinne daqqe shoye doonjittine xiishe shuune gabaatiyon gettitone. Illa ebiyaaf alame daqqono agate daqqono toono tophiye daqqoona shawe qeejje hinno wodde goorooch bulle dicooch tollo tuneno arche bulle dicon kaachino arche getone gawchino shoo gaagaata bi qeejjechi sheeron arosh beet woraabbon yecha aana no guroona no utonon kay gaata dicooch gawet yawo tune idanahe qemommone yosho no qay gaata bulle kuxoona getone, bulle kuxoona irtoode buakke politike moshoona irtoode buakke ikonomi moshoona irtoode buakke ibaare moshoona irtoode buakke getone. Ebich eb shawechi qeejjon gawchi idabbo qeejjo qaawe geto ebich eti mona ebi afilla beete beshet wodde yemene taatitine goorooch shawe qeejjo shawe doonjittino keya kindoona birte na'on wodde taate na'on wodde koce na'on maatone wodde maccon irtoode getone. And be gubb wotta goorooch hin Biltsiginne paarti hin shawon shawechi shuraaro nawa ebi yaabe mo bedda hana Ihadegech goorooch ara itiyo itena uucho kotte ina shawe ikkinne daqqe tachoona doonjittine xiishe kooma doyechi arobeet wuroona wuttonon keyo getana gabnona shuunete getana no dubbiye no guri raggoch beet bulle dubbiye no raggoch getana ebicheti ina ebare arobe tacho geto doyet kaattoona wodere keechoona shiwaake geechoona ebomonona meetiro shawo geechoona meetiro no ciinnemmona bi galich wodde hinnoona ciino hakke getona taahoona asho tatoona tache qaawona dano danon gawo chiqqina yage gooro dane xiishe oyechi qaawona doonjittine mallete toommooch kooma gawo chiqqi xiishe bi qaawona ando emirikkit shawe doonjittine xiishe kooma doyechete geda gibene cebichete yana wodde gallame qeejje iritoto tuna he getone, danon xu'e wodda na he getone. Doonjittinon xiishet shoo yeeyiyoona yeeyittinon xiishe besheta shoon tatoona yechi uumi gaache iwoyem shiijjerooch beshiyooch ooge mallon qechimmo tunon daakkoona yaabe wulleno shalligichitone. Doonjittinon xiishiqi wuroona wuttonon gawchi ariqi hamoocha shawe qeejje woraabbo kotat hinnoona yechimmona ikkitino doonjino xiishiyo ye'iyoona ye'ittinonon gawchi xiishiyoocha shawon heetoocha shawon hana bi gaacheqi beshiyotoni ambetina shiijjero bedda beshiyoochana wodde mege moyina wodde anti qoodooch and wotta guttinne daqqe shawe tachooch shawe daqqoona gii beeti shawechi qihe kice xa'ooch guttinne daqqe shawo tacha ebiya beet cikka dooyoona tache toochi keyoona guttinne shawe tachon tacha eb qiho wotta kaamet kaattoona kiceere agete daqqoona yeche beet shawe qihe kicoona shawe qihon wochi biichiqi uumiyooch doonjittine wuroona wuttonon xiishiyo shuunem qibit qile xaakko jegetone. Eb shuunon daachecho tuniyooch yaabo wodde shuraarena'on geddibe yagon gettit yaabe wulleno eb giit qiiccono gabaatooch giit dubbiyena'o beemon gettitone. Guudee daqqoona wodde gamini shuuno shuunee beeteete. Ebiyo boona ebi kooma doona sertifikeete immi goorooch wodde shalligeena'on hin mii doona tookkaqqa no beshiitinneena'o beeteete. Xalee dubbiyo ciichiqqi bullee macco ebi shawee kooma dookkeettoonon beeta sertifikeetoona tookki wodde gaacechon daammiite addi dubbiyo ciichiqqina daameetoomooch beete baree dubbiyeena'o canni geeshi eboommono dab kotti gimbo ciichite ebi kooma doona sertifikeetoon kisho shakkiyooch qicce beet qiicco beete getone. Beshet gooreena'och bekket kupphe ga'eena'on shaaddiyoona nire ga'eena'on yamee qeppootuni gawaatooch giit xoobe inde gabo tunoono yaabe wulleeno gettitone. Beshet natee ciire shuunon qoppaa no icheti no beet qoodooch and waa beeton shappeena'on aabchi tachire yeeyittinon xiishiibon ikka waammi goora wotta shuuneena'on kotem kaattoona aabchire manja kaattoona shuuneresh aach daacho deebeene beet shalligoon no toociyeemmi xooboone no shaaddiya beeto. Bajet 11 ageneena'o daggooch 2.7 biiliyoone birowe damba tunemmi gamiyon bi kicoon Kaf guudee gamee yaabo architam. Yaabo 2017 baajete natti 11 agene shuune gawaate toommooch moosho beqqem kuxina'ona tookki ihaatiye xoobon geddite. Hanon qannayito Habtaamu Woldesillaasino. Kafi guude hille geejjechoona gamiye yaabe wulleeno doono Dembellaash Nugus biroocheena baajete natooch kote gamiyoona tunaba qannaye ketoona 2.81 biliyoonoye damba gawaatooch yamaa besheti 11 agene daggo 2.74 biliyoonoye damba gawaatiye biyakkoono tiijjitone. Ebin tiijjiti wulleeno gawaato aanno beechona tophiimmona adirchoommi tate gooroona shaahimmona 1 biliyoone birooye damba besho bekketo tunoono tiijjitone. Guudooch danee beeti ubbe koceena'oche shiritteena'o 100 kishoye damba boono toocoon tiijjiti beere wulleeno eboshichoommon bareena'o waa beetooch gaawe daachoon boono goobereemmocho ceego beshitone. No aado ikkooche awuddooch beddaha daqqo kechiti dubbiyeena'ona katame qeejjeena'ona tookki yago geddito tunemmona boono shiyo amaarabboona daqqo boono kecheemmooch tuniti teppeena'ona eboommono waa beetooch boono shuuneemmi moosheena'o daggoocho dabbimmono biriiteete. 17 dubbiyochona la wucha katama qeejjona 12 dubbiyon nomi gaata bulliyona xeppe umiyon qaawete dubbiyon ceche gudu qaaweto beete, gommo qaaweto beete, aaco qaaweto beete, wodde wodde no beet qoodooch gudu and gabchiqqi biyamat mon eta ogicha emiroon tarammato taach aroocha shaggid dirsho beete. Taach and 343 million bire damba inatoch kejja an tachon da jenna mon 96 kishon braketo anno bechochen. ምክንያቱ ምንድነው? አቅም አለን፣ መሰብሰብ እንችላለን። 175 ሚሊዮን አቅደን 204 ሚሊዮን 2017 maare natooch 175 miliyoonon yama'a 204 miliyoone dambe biroone no tooccato. Koton ibino gabimmona and aroochetimmona and natooch nooch daakkeeto 96 kishoon dicciqina baata wottabin toocee no beet kaattoon yatama gabeet. 17 maare natooch amo shuunetone, amo iche kupphe ga'oona nire ga'oonon ciinoch hakkeet mooyina'o beeteete. Illa ibin no ciinnemmona yaw shiisho inde dubbiye gamiyon no ciinnemmona 2017 maare natooch nooch icheti yamo beete. Illa ibi nooch icheti yamoon yawo kotet kaattoona maccooch umiyo deebooch annoba xephe gamiyooche 112 miiliyeene birooni macee be getaanooch ichet mooyina'o beeteete. Illa ibin maccoon ibaarikkiyoona. Gaaco woyemmo, atto kememmo, miinji atto, asha atto, gommo, doyee kexooch, barbare shuuneena'och la gijjo noo qaawihe. Gijjo alli taato geto wochere birammemmo aallone, gaaco aallone. Ebich macco biich beet gaanno. Kaamoona bimmemmooch, kaamoona ebi gamiyeena'o macemmooch, desh beet xuggoo beet, xugge qeejjechina'on kotti'i damba beet, dubbiyoo beet ukkureena'o, shuunee shaddechoche kotti'i beetina'o, ebi xuuphoon, ebi gamiyoon macooch tookki ibaariyoona, boono shuunee be shuuneena'o beeteete. 2017 maare natti yame gawaatoone. Ebin beeggimmona la Boongiri katame daqqoona no 10 agenoonane no yamoon no toocceto. Ebiyo guudooch beeti dubbiyo wee katame qeejjooche guttini daqqoona 10 agenoona yamoon gawaatiti kuxoche ikko noone getone. Ebino begemona la 2017 maare natooch nooch icheti yamo 456 miliyoone biroone. No gawaaton and bedda beetono begemona la shanna hanach bi tooche mo no gawaato hanach VATe kiche riporto beete. Ebino kichimmona la 117 kisho bedda no amemmino bemon bekki beet mo beete tune balli. And beet and bedda beet gawaato no begemona 526 miliyoone biroon kicho akitone getone. Gamiyo kice beeto yaw shawetoki beeti ubbe shuunee no'onna shuunooch xepho amoone gamiyoone getone. Gamiyon xepho tuniyoona 2017 maare natti tooce gawaatee no amo shaayete beeton worafe daqqoono xoobo qoodetonone. Arooche no guudo galletiyaa no beshaachoon woraafe daqqoona no guudo daqqe daggooche beeto ikkine daqqoone. And wotta Kafi guudo aaraa shabaatte dubbiye yaabechinoon ceeggi hiinichi bi gedditi xooboon no ciinnemmona. Ebiyaaf no shuuna shuuneena'o toommooch kuppheena'o ameena'one niireena'o ameena'one ii beetona. Yaacho taabchi deshe no shuunemmo ii beeti kaatteena'och bi immiti shuurarikke xoobo. Yaachuna'o oogettoommo no shuunooch geddemmoone ii beeti gaboone taach beeto. Maro guttumaa aaraa shabaatte maaree natooch 20 miliyoone dambe biro odiito geena qayiti meeshoon no maage. Qayiti meesho beete ibara qayiti meeshoon taate sheeroon damboo tuni moona. Gamiyo wotta biqelle sheero beete, biqelle sheero beete ibara sheeroon xephootini moona fille nooch beete nooch ibara ciinni kuxo beete gumbachoona yasha'aana hina sheeroon sheerooch boono giddem kaattoon machacha iqqa boyoonono qochiti no beeteete sheero giddiqa no qochiti no beeteete guudo wotta. Ebino ciinne moona and gidde beet mooyina'on tiijjo saarechetoomon guttumaa aaraa shabaattooch no tooce toocho woy no shuune shuuneena'o beeteete. And wotta guttumaa aaraa shimitte maaree natoocho gidde beeti yameena'o beeteete geto. Illa inde bi yameena'o geto. Yaw gamiyo macemmono yamo natooche natooch dicci beene bi yami beeto. Beeti gabiyeena'o daakki beene boono mi beeto. Gabiyo daakki moono gamiyo daakko qayi gaata gijjo yawo bi kemem ikko gishereshi bi yamemmo geto. Ebin wotta shimboo tuniita nati natoona daakkiibe guttumaa aaraa ikkooche kotti dubbiyo nexatooche jammari gami hinneena'o diccibe diccibe imbo waabeto. Katame daqqoona ibariyecho degiyo, kaabino degiyo, deshi qaxane qeejechina'o degiyo bommon noona tookki gogoona shuune beeti kuxina'o beeteete, qanna ikexo giixo diggitine kuxo pooliso bommon noona tookki degiya beede kuxina'o bulla dege boone shuuno bi deewiti daacho beete. Arooye maachootta shuune qoppechoon ceeni kaattoona waanje'i hameto mooch no hammet mooyo bi deewiti daacho beete. Xoobooch daneti guude inde qeejech doono Indashaw Kabbada, guude inde gaanno getoo gijibeeti qixo tunoon tiijjoona ebi qixoon kaameti kaattoona gicoona macce uumiye echoon wochooch gallaame qeejechoono tunaba bare moosheena'on gawaatooch kupphe shuuno qaawiye itone. Shuurarikke xoobooch guude mikkire kechi inde yaane nooneeno doono Girma Deffaar indakka guude dubbiyeena'o, katame qeejeena'ona shuune gawaatiyechina'o dane qoodeteete. Doye xurtinoon quyooch ubbe oona bi qoodoon keyo qaawihe immon Boongi Dabre Birhaan Yaafeet Sillaase baare kexina Ariye Bahire kinne daqqe doye kexooch no yibbaatiti shiitina'ona dojjechina'o getteetem. Giiti haduri doye yemene tooci shafirooch waammooch ubbe doye shuune dicci toommooch shuunem moosho toommooch ihaatiyo giito tuno getteete. Haano Taammene Bayyanchune. Doyo gaawatone doyo gaawatone donjihe oogihe dojji arichihe mandache tahayi mandire dokayi kaatton gamichi bone kaate doyi bone. Tophiye doye kiino tiimmona barbare gibane goreena'ochi shigo tookkii timoon qiheena'o bekkiiheete. Ebo shiicheeno ikke Tophiye Ortodokse baare kexine, no guudoocho kafano waammona baartina shaappi ebeeno barbare Kaatolike baare kexina'o doye toommooch mandire goorooch timoocha boono shuuneet shuune kiino batteemmo toonone. And wotta andire baare kexina'oche Boongi Debre Birhaan Yaafeet Sillaase baare kexi wotta doye toommooch bekke beeti irtoon biisho akkimmi hinnoona Ariye Baharo gette beeti doye kexoon qechoona, nallefeena'on koberoona besheti ikke natinoye hach dojjoona ikkinnooche guttinne kimooch shakkiitan. Ebino haduri doye yemene tacci baaro giito tunemmona. Ebi xoobooch shuune gawaate riippoorto doye kechi wulleno doono Gezzaheny Gabirna shiitina'ona dojjechinoochi diiddaare ikkittine kichechino doono Tegbaaru Mangaachina giddeta. Qoyiteena'ona shalligeena'o areetoo moochi cheteete. Nallefeena'ona giddeti barbare keemeena'o yibaneena'ona tookkittinoon xephiiti qanna'ona qeechi xooboon qoodeetina'oche no yibbaateti shiira'ona dojjechina'o boon hichi waayeeti emiro dabbim hinnoona biriiteete. Taach dassine bito. Ta bushiyo kexooche noo tinaba bishe maabeton beqqa bettaane. Alla ikkinne gifilo eechi shemmemmone, Yeerone galleteebi, tanu gushochune galleteebi. Ebi waa iqechiyo ooge iddilone, ooge mooyone noocha ta imira beetin none beeto. Hanachi abo ciinnimmona gaawatone. Tabsho doyi beete. Tabsho naatan gaat gette beeto, indo yeketooch doyi beete getone. Ebichina boona hanachi baarooch noo qoodemooch beshet ceeqona, waaqa beshi beeton. Tuneballi hanachi baaro noo ciinnammona oogat gaawone geton. Hanach abo taach labarita bone. Oobichin taamirto tabsho ini doyi ikkinne kimooche guttinne kimooch bi beshati deecone hanach noo giya beeto. Hin qoyte immechina'o dechi xephoochee tiijjoona nallefeena'o ariyoo iiqqoona boono shalligoo uummitooti nore dicceemmooch doyee kexi dabbaa beeti yawoo geeciimmo tunoonoo biriiteete. Besho baatton yaanoni ta emirikkito ikkinnoochaana, keejjinne daqqo kechi inane guttinnooch besheto. Aroo baatton yaanon ini xoobooch tunemmi barbara keemeena'on beddahe giddiyoona, wojjo biddaana ta weddahe ta emirikkite. Ibaramoocha doyee kexo batt ikkinne kimo kotti beeti doyee kexo bi tunaataana, wodda gooroon beshiiti doyee kexo, beshiiti daqqoona, gaawa iiqqoon doyechina'och bi dojjito tunooni xeejjettaane magaano ta dabbaabeemmo beete. Indegana wotta, and wotta hinich wond noo kotetoochina wodde saatoon, genje saatoon, battiyanoon, woddo boono shemme'i, woddo boono ibbaatemmona haylon antaach bi dassito. Yer gallete biyanta ayto illa baroota aneet mooyo aallone. Baare doyee kexoochi noo ciinna beeti mooyona. Hanaachi xibe bahire, doyee kexo, dojjechino bi dojji beetinoona. Doyee kexo bi echi beeti shafiro gaawati noon ciinna beeton, baaroono boono shiqanniiti qannoona. Oogiqqi emirikkimmona mashaamitinoona baare beetoti noon ciinna beete. Indo hini doyee kexon hin baare kexi neecha'a bi shuunooch bi beddet inde naboo baare kexi be aafo bi ariicha beet mooyina'ochi daggooche ikkinno. Ariichetin goore doyoo kotteya am beetina. Wonne goorooch agetone, biich beet iiqqoona doyit asheena'on kicha'a. Katine gooro bedda hana showo mariibe boono echemmo gaawe shuunoon showetommo boono shuunemmommo tuniyaabe echetine baare kexi bi kiino. Gaawochi gettimmone ebi kiinochet yaa ana getone ando hin baare kexi aafi bi shuunon ando dabbiyoona getone hini doyeetommooch bekkebe xurittine iriton. Doyeetommooch bekke beetikki keshappeena'on ceechooch. Gabona hin doyee kexon kotta'a, taato waane, aanna daaggo danoona ebinane doyee dojje, hinnon doo bedde togetone inde noo time naboo ebine. Doyee kexooch bekketeete getteeti iriteena'ono biishooch gogoona qiicceemmo noone getona qoytoonoo immiteete. Bare ciinnim kuxina'o doyee xurittine tolleena'one getteeti ebmosheena'o biicheemmooch boono qoodo kecheemmoochoo ceegoon giddiiteete. Yeshat hanoona Faana Model Akadami gette beet shiiche kote doyee kexo beshet keejje nasna'o daggooch dojjiibe bi yagit nallefeena'on qeecii hinoona diritam. Doyee kexo dabbimmoocho shirtine kimooch beddaha dojjooch yamo yechito tunoon archita hanoon qannayto Naasir Tamaamne Betelehem Mirgidem. Natosh beta genena'o, natosh beta genena'o, keelli, keellawdi, shaash gebi magadedi, don gellebi bojji giixaani, maagara qaphi. Diree shafrosh danet shiitina'o immit qoytoona. Doyee kexo daachech shiijjeroon halloyech bi geddi beet shuraro worganikkimmo tunoon immalletechi dabbim qoyton immiteetem. Model doyee kexonni noo ciinnemmona, gutte kaattoonane doyo bimmi beeto. Ikkino narsarina bimmi beeti doyechina'one hanach bi diri beeto. Guttino wotta ikkine daqqe, daqqooch beeti doyechina'on yaw ikkinooche guttinooch dojji'i bi shakkitino beete ebooshichi wotta miixe woreqato woyim wotta boneesh yullet yulle sartifiketo woy kaardo icheem deecone getone. Hanachi yaw doyechina'ochi ichi beeti qejjechina'o boneesh tookki baaro geddine bebeto getone. Ebinno ciinnemmo lalla Faana Modeli doyee kexo bi qiicce beet qiicco bi gidde beet bi geddi beet mooyina'o doyooch doyee xurittinoon quyooch bi hammi beet hamina'o gaawetina'on. Oogetoommon imirikki mooyoneta ciinna beeto hin gaggeree bushiisheena'o gaminona eboommi ashaafo kechi ikaamona boono doyiton geto. No noonon kaamona arii i boono yibbaato noochon ikkeeto tuniyaano maachi noonon bedda hana gaminona boono yibbaato. Oogetoommon kupphiimmone. Andi goorooch wotta doyoon gaawuchi phirona yeshi hambon xurittinoo yeshoone quye boon ibeeti mooyoochena taato kichitooch dabbimmi kaatto bitunetooch oogicha emiriyo. Shiitina'o daakkona doye daachittino shiitina'o heeno meeto tunoon biriiteetem. Shiito ane amone qaawe beeti? Ikkinoochena bi bushooch yaach illa andi no beeti gizooch nooch wodde gaanno alloona. Nooch gaanno geto amone? Hini no bushooch no wojjemmo ariyooni. Ariyoon no wojji gaata no busho yaach bi qelloo hakkiye, bi qelloona bi kechemmooch eboommi doyooch baach kaatto kechit woye hajjo daammi qechitina'o waan daammi ikkinoon arooch koberiyo. Guttinnoochena meni kobereet bushiishoon cikki dufotoon one? Meni dojji beeti niho bi bushoon aabichi heechite, amo doyite hach, doye kexoocho waa'i aabichi beeto ga bi shuriyoon ciino. Guttinno bi doyi hammimmona magaa bi doyiton wochi ciinni ina echeeto amo gaata, amo bi uttu shito gaata ebin wochi wochi ciino qaawiihe. Doye kechi wulleeno dojjechino Kefyaalo Makuri immit qoytona doye kechi shuuraaro guttumaashirooch kottito tunoon biriitonem. Afaan moodele ikkine darajoona guttumaa ashire nato bi neexeto ebi natooche jammari ina and bedda hana Boongi katamira goobeete doye kexoochena gaawe shuriyoona beeto, gaawe dojje hinnoona beeto, koniyoona bulla muloona gaawe huneetoona bi beemoon xiishiina bulloon boote allittinoochan bulloon deqire wi'iina giijji beeti tamaare kexona. Andi bi tamaare kexo bi tamaarikki bee echeti bushiisheena'on baddi daachiyaachone, inna tamaare kexo gaaweto bi tunetooch ikkinne maddabe neeye dojje kexon neechaano qayaachote neechibote getena. Giraazmaach Phaawuloos ikkine guttinne daraje doye kexo tibibbiro echaana boonshich shuuneet kexo namma aana kontiraato echaana ikkinooche shirittino beddaana neechaana andi beeche aanoba ikkinooche guttino beshiiton, guttino beshet bushiisheen wotta hagor tamarkaana keejjino bedda beshiiton getone. Natosh beta genena o natosh beta genena o kelli kella oddi Shaash gebi magadedi dongelle bi bojji giixaani maagara qaphi. Nallefeena'o gaawet doyona shuriyoon yeshona boono diccemmooch tuniyo gub boono beemooch kaattoon bekkiyo tuno gettetem. Boongi katamo hullo keejje xuggooch daneebeet Salaam doye akkadaami dojjibee bi yaagit nallefeena'on qeeci hinnoona diirite. Hanon qannayto Saamu'el qoccitna. Diire shaafirooch danet shiitina'o Salaam doye akkadaami nallefeena'o shuriyoona ariyoona manjiye boono diccemmooch bi geddi beet shuuraaro gaawe daachon koberi beeto tunoon gettiteetem. Hin Salaam Akkadaami doye kexoon woye batti batti qidime doye kexoon ta kaacceto ikkinoochena doye kexo immi beet doya dojje shuuraaro oogeto gaaweto tunoon ciinnete getone. Bushiisheena'o ochiche beeti doya dojje shuuraaro ooge gaawetone. Guttinnoocha shuriye toommooch boono shuune beet shuuno doyecho ariyoon baa tuniyaan beeta shuriyoono bi doyi beet xaa'o tunoon wodde malleeteena'on immo akkiyo beetone. Bi bedda ta bushe bi doya beetooch shokke ariyoon baa tuniyaan beeta shuriyoona wodde mooyona Salaam Akkadaami timirte kexo bi dojji beeto tunoon ciinna qaaniye hinich guttenatoon tamarikkaa ta diiriyo shaqqito. Doye kexo nallefeena'o qaxere doyoye besheta boono xallittino quyemmooch bi geddi beet qiicco kupphiimmone et shiitina'o doya dojje shuuraare toommooch bekke beet irteena'on biishooch taato bi qoode wullittinoon kechemmooch echeeteetem. Doye kexo bi ceecha bede mooyina'on ceechi beete, gin dego qaaye beete wodde mooyina'o beete getone. Hin doye kexooch doya dojje toommoocho tuneba bari bare gommona, doya dojje akkabaabe xibbete moo beete getone, boote gabinni qaaye irte'o beete. Ebi dego geda taato waanino dego gimmo gaata ooge gaawetone getone. Boon busho doyi beete doyo ooge gaawetone gin wodde mooyo ceenni bede mooyina'o ceenni bediyete, boonshi doyooch gaawe kupphere ebiye beshitona, hanach kupphe boonoshi beshon yaach kechi beshi jero kupphere bi doyemmooch, ceenni bede mooyon taato dego bi geddimmo gaata ooge gaawetone. Salaam doye akkadaami wulleeno doono Ashebbir Tasfaay doye kexooch doya dojje qiiceena'on ceeche qanna bekket irteena'on tijjichi, eboshicho beshe kaatteena'on kotiyoona shappeena'on ceechooch hakkiteena'o tunoon gettitonem. Ebiye beshetam shuune shuuraare daggooch baajete shappo, shiitinao boono bushiishenaon tatoona dabbe qayoona, shaaheertenao bekketeteit doye kechi wullenaon bekketirtenaon kettiyooch meet shuunenaon gawaati beyagitinao tunon biritone. Diire Shafirooch danet Selam doye akadami baariyechino doono Mesfin Maaci, doye kexo doya dojje shuunon bi kottit goorooch meetirtenao bekketinao tunon gettichi, doye kexo hanach bi beet daqqooch bi shaggemmoch dega dabbon geddit kuxinaon galletetone. Hini Selam doye akadami hanachi keejje natoge to 2015 maarena toba ne bi kottito. Isharooba no kotiyooba, girechinao. Dego qaawi beetinao. Dege imoch Compassion getteebeeti, dego imi beeti koco. Waane daneti daggoona, degoona ne hini Selam doye akadami no neechito. No neechiyooba iberoochen gaata, wodde shappe mooyinao beetinaone. Ikkinoocha bo xaa'e erto beete, doye kexo aalle. Doya dojjon shaaddiyoch hakkeme korcenao aallete. Dojjecho, kuphe dojjecho aallone. Eboshin nibbona men ertenaon shappe mooyinaon ceechabe. Wotto dego immem kuxinao, Kafi guude doye yaabo. Hini Bongi qeeje katame kechi doye kuxo, hini Gennet baare kechi ibariyechinao qeejechinao immit degoona ikki kertenao biicha beena hanaachan keejinne nato keejinne guude diiriyo shaggato. Doye kexon gamiche qannam bekke betirtenaon biishoch qoodiyech kuxinaona ibaariona konjo immi shuune betinao tunono xiishitone. Doye kexo illa shurki iti jit Yeeri hin doye kexon hiccemmonem gabootachallo. Hicce tammo gaaton ta qelli qoyitwani ubbicho toono Yeericho toono. Ebich Yeeri bi allit qetton maanjano uchano qeejjache noniho. Yeeri hin doye kexin bi qechito noona. Hiccachemmone tune gaata ikkinne daqqooch, guttinne daqqooch, bi ricce minnuwan beeto. Asheenao boono immi beet qoyito tatone. Shatone. Adel? Boono ciina daakkebe showo aalle, xaa'o aalle, adel? Hin baare kexine qorosa e biich beet shoyeche immeti. Ande biich taato no no echa beet kaatto beete, taato daaggiyooch caafooch bi shaggitin no beet qoodooch, shoye daaggooch, doye kexo no haggemmoch, doye kexo hakkemmi xaa'on imooch, daaggo ciyay bi beet qoodooch, xaa'o nooch ichichemmone, aroocho xaa'o, kexo haggemmon, doye kexon haggemmonone, doyo shaaddemmone arooch beddaha kexo qanniyaha no showo ichetena arooch kexo no qannayaha hinish no beeti. Doye kexoch doyon immemmo nonem gibenoone taach beeto. Doye kexona kottet shuunenao kuphita boono dabbemmoch shiitinaona kitamte maccenao doyet dega dabbon boono geddemmocho ibaariyechino shalligichitone. Doyo kuxemmo etono. Ikke gooroti, ikke goorooch neexiyano. Hama dabbone. Ebi hama dabbo qaxxalo qaawihe, dabbo qaawihemmi gibenon ta beet. Ebich hin no bushiishenao and hin yooyon guttiya geno. Xaa'aallooch boono heeyoyin. Gibeniyan xaa'ooch boono heeyoyin. Ando boono kottiti doyon boono battiyachemmoch. Beshon boono uumiyemmoch. Bushiishenao ando 2017 yooyon dojjochin doye kexo ikkikke yamon yechi beeti qoodooch. Ando boono shuwaare koberere, boono doyemmoch ceeqooba. Diire Shafiroocha boono doye goorooch gaawe daachoon koberit doyechinaoch wojjoiche totunemmona Shafirooch gibene yaabechinao, doye kechi dojjechinao, doyechinaona shiitinao ebommono ceekketi beenao danetete. Oogesinaona chuuchet Kafi Televizhiine dabbechinaot hanach Kafi Televizhiinoch qannit haananao ittoshi dabbi beyagitinaon shaahete. Haanon diyabe toshna tookka yago geddito taan Antenah Qartanecheno Adeqannayinona tookki gallaame yago diggo.